Atsɛɔ mi Naa Amankwaa Adoye ni ji klɛŋklɛŋ Asere Kotopɔŋ Bubuashi Manyɛ ji mi. Ŋmɛnɛ wɔta mishia yɛ Bubuashi nɛɛ ni wɔŋgba kɔŋ, mi kɛ mibubuashi maŋtsɛ, mishipi, miasafoatsɛ kɛ mibubuashi sɛitsɛ, koni wɔkɛye afi lɛ. Fiakɛ wɔ fɛɛ wɔle akɛ shi wɔye afi lɛ on the 10th of August. Shi maji maji hu yɛ amɛnɔ, hewɔ ŋmɛnɛ eshɛ Bubuashi nɔ ni nakai kɔŋ wɔgba yɛ biɛ nɛɛ, shwane nɛɛ. Fiakɛ wɔ fɛɛ wɔbabla ni onukpai yɛ ni etee ni esa akɛ kɛ wɔye nii lɛ, wɔha ni maŋbii fɛɛ kɛ wɔniimɛi kɛ wɔnaamɛi ni etsɔmɔ wɔhiɛ kɛtee, ni amɛsaa eko awo amɛ hu amɛna eko amɛye. Hewɔ fiakɛ no ji nɔ ni wɔkɛ eko shwaa, koni amɛ hu amɛye he odase. Kɛ akɛshwa shi pɛ maŋbii lɛ naa, sisaji fɛɛ hu eye odase akɛ shi afi eshɛ. Nakai pɛpɛɛpɛ ni wɔfee lɛ. Mi lɛ mla gbɔmɔ ji mi. Hewɔ kɛ fee lɛ misumɔɔ ni makɛɛ Bubuashi oblahii titri kɛ oblayei fɛɛ akɛ shi afi nɛɛ, kɛji mɔ ko ba ni ekɛɛ ebaabatsi bo ni oyafee nɔ ko aha lɛ, ni ole akɛ shi kɛji mla mɔ bo lɛ, bo pɛ kɛ bo baadi lɛ. Ekɛ mɔ ni tsu bo lɛ, ekolɛ ni oyaatsɔ nɛɛ mɔ lɛ ebaakɛɛ shi eleee bo po yɛ he ko. Hewɔ kɛji mɔ ko tsu bo akɛ shi yafee nɛkɛ, aloo yafee nɔ ni ehiii lɛ, bo diɛŋtsɛ kɛ ojwɛŋmɔ ato he akɛ nii ni gbɔmɔ nɛɛ tsuɔ mi ni miyafee nɛɛ ehi loo ehiii. Koni kɛ ona akɛ shi ehiii pɛ, kaaya ni oyahi esɛɛ ni ofee, ni abaafɔ afi nɛɛ, abaafɔ oshiki nɛɛ. Makpa maŋbii fɛɛ fai akɛ wɔkɛ tsuishitoo aya ni wɔkɛyafɔ. Kɛ otee adeka mli lɛ, mɔ ko leee mɔ ni ofɔ oha, bo kɛ oNyɔŋmɔ teŋ pɛ. Kaaba agbo naa hu ni obaakɛɛ mɔ ni ofɔ oha. Shi aha Electoral Commission biɛ koni kɛ amɛkane lɛ, wɔ fɛɛ wɔna mɔ ni eye omanye lɛ, koni wɔfee sɛɛ ni maŋ aya hiɛ. No nɔŋŋ wɔ fɛɛ wɔtaoɔ. Masumɔ hu ni mawo Bubuashi nyɛmɛi aŋaa akɛ shi wɔbɔ mɔdɛŋ ni wɔkwɛ wɔbii askul mli yaa. Ejaakɛ shi wɔsɛɛ ko kɛ amɛtee skul lɛ, no nɔŋŋ amɛkɛbaana nitsumɔ ni amɛbaatsu ni amɛbaabawa wɔ. Hewɔ makpa mɔ fɛɛ mɔ fai akɛ ekwɛ ebi ni eya skul pɛpɛɛpɛ, koni ehe la mli hu ekwɛ lɛ. No hewɔ afi nɛɛ mikɛfɔ mihiɛ akɛ shi mabɔ mɔdɛŋ ni maregister mɔ fɛɛ mɔ yɛ Bubuashi nɛɛ free. Hewɔ wɔfee health insurance for 4 days. Ni wɔtee hei srɔtoi srɔtoi, wɔtee Control, wɔtee Olabam, wɔnyiɛ Bubuashi kpokpaa nɔ nɛɛ fɛɛ, bɔ ni afee ni mɔ fɛɛ mɔ ni enako hegbɛ ni efee lɛ, ni ena gbɛ ni efee nɛkɛ health insurance nɛɛ. Hewɔ kɛji ekpako jɛ, kaaye otsui, wɔsɛɛ afi lɛ, aloo be mli fioo ni wɔbaabote blonya be nɛɛ, wɔkɛ eko baaba, koni mɔ fɛɛ mɔ aregister ehe. Oo, miiha Bubuashi bii fɛɛ afi oo afi, afi aya aba ni eba nina wɔ ee. Kpaanyɔ anina wɔ. Alɔnte diŋ ko kwraa akafo wɔteŋ, wɔfee moomo. Kɛ wɔje bu lɛ, wɔje nu. Kɛ wɔye eko wɔnu lɛ, wɔkɔŋ ji anɔ ajɔ wɔ. Miibi wala ee, miiha mɔ fɛɛ mɔ. Miibi bii awala, miibi hɔ̃ɔ awala, miibi tsɛmɛi awala, nyɛmɛi awala, ha mɔ fɛɛ mɔ, Bubuashi bii fɛɛ. Kɛ nyɛtee, nyɛtee shika. Ejaakɛ shika akɛfeɔ nii, bɔ ni afee nɔ fɛɛ nɔ aya nɔ pɛpɛɛpɛ aha nyɛ. Miibi tsɛ lɛ akɛ shi ejɔɔ nyɛ fɛɛ, koni wɔsɛɛ afi benɛ nɛɛ, kɛ atsi mɔ ko ta eyɛ. Ejaakɛ gbele bibii efa tsɔ, ewɔ ajie wɔ kɛjɛɔ shara kɛ amanehulu mli. Bubuashi bii fɛɛ, nyɛ fɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Mile akɛ shi nyɛfeɔ misɛɛ, hewɔ nyɛyiwaladɔŋŋ. Nuŋtsɔ ajɔɔ nyɛ fɛɛ.